Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Таңһчин селәнә эдл-ахун министерств, Баһ Дөрвдә района АПК-н делгрлтин әңг болн Россельхознадзорин Хальмг филиалын көдләчнр Баһ Дөрвдә болн Октябрьск районмудын зерглдәд бәәх һазрт царцаха уга келһнә керг-үүлдврмүд давулв. Селәнә эдл-ахун министерствин то-дигәр Хальмгт мөчн сарин 1 шин күртл 441000 гектар һазр шинҗлгдв. 23000 шаху гектар һазрт экономикин туст харш болх меҗә һатлһна бәәдл үзүлгдсмн. 18 дундур миңһн үлү гектар һазрт царцаха сөрлһнә көдлмш кегдв. Энүнд 95 то техник, энүнәс тавн авиа орлцв. Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств селәнә эд-таврин һарһачнрт царцаха уга келһнә көдлмшиг хорха җивр урһад уга өмн күцәх селвг өгчәнә. Дәкәд болхла инсектицид олзлх кергтә. Селәнә эдл-ахун министерствд урдк кевәр царцаха сөрлһнә сурврмудар оньдин телефон көдлнә гиҗ дәкәд нег тодлҗана. Царцаха бәәх ормин тускар зәңглҗ эс гиҗ селвг 7 989 737 23 88 телефона тойгар авч болҗана. Маңһсин элснә фестиваль Хар Һазра районд мөчн сарин 16-ла давхмн гиҗ Хальмгин правительствин барин церглт зарлҗана. Хойрдгч җил дарани таңһчин туризмин литд мөчн сарла эн өвәрц керг-үүлдвр зуралгдна. Өрүн 7 часас авн сө 22 час күртл тустаһар болн шунмһа кевәр цаган давулх санан бәәхлә, седклд таасмҗта тоот олҗ авч болҗана. Спортд дурта улсин төлә таңһчин «Адык ультратрейл» секәтә чемпионатын тавн дистанцин урлдан давхмн. Дәкәд болхла фестивалин талвңд квадро, мото болн автотехникәр урлдан давхмн. Байрин седкл «Хагрин баг», «Сомерсет» хойр дуучнр электрон көгҗмин диджей-сет үүдәхмн. Энд нүүдл улсин бәәц, этнографическ экспозиц фестивалин эздүд белдҗ үзүлхмн. «Чудо» Әәдрхнә уульнцин театр билгән бас үзүлхмн. Дәкәд болхла фестивальд кесг сәәхн цагтан мартгдшго краски холи, файер-шоу болн аһарин моһа нисүлһнә керг-үүлдврмүд давхмн. Виктор болн Екатерина Шуркаевихн «Җилин өрк-бүл» марһана региона девсңгин дииләчнр болв. 2017-гч җиләс авн марһан онлайн янзар давна. Эн җил 28 өрк-бүлмүд Пальмовин нертә келн улсин музейд харһв. Өрк-бүлмүдин үйнр «Өрк-бүл авг-бәрцин хадһлач», «Алтн өрк-бүл», «Селәнә өрк-бүл» болн «Олн үртә өрк-бүл» тавн янзар дөрлдв. 2024-гч җил орн-нутгин президент «Өрк-бүлин җил» гиҗ эклсиг зарлсмн. Эн ик төсвин һол күцл — олн үртә өрк-бүл, өрк-бүлин авъясмуд тевчлһиг батрулһн болҗана. Марһана чилгчд дииләчнрт 50000 арслң мөңгнә сертификатмуд бәрүлҗ өггдв. Жюрин гешүдин тоолврар сән гисн өрк-бүлд 150000 арслң мөңгнә сертификат бәрүлгдв. Эн өрк-бүл Москва балһснд давх цуг Әрәсән марһанд мана таңһчас орлцхмн. Әрүн чинртә Үрс сард көгҗмин бәрц. Элстин тал дунд хәләһәчнр Савр Катаевин һардврт домбрчнрин ниицсн оркестрин өвәрц концерт үзв. Артистнр олн улс меддг домбрин айсмуд болн хальмг көгҗмч Аркадий Манджиевин үүдәврмүд наадв. Ниицсн оркестрин тоод таңһчин бичкдүдин көгҗмин школмудын сурһульчнр, искусствин колледжин оютнр болн профессиональн көгҗмчнр орв. Дәкәд болхла керг-үүлдврт үндсни оркестр, Цебековин нертә государственн хор болн Хальмгин ачта артистнр орлцв. Эн өдр кесг зун гиичнр хурҗ, орлцачнрт эврә ханлтан болн өврмҗ седклән нерәдҗ, ямаран билгтә бичкдүд, багшнр орлцсиг темдглҗ, бүрдәһәчнрт ханлтан өргв. Эн җил Үрс сар хөн сарин 9-әс авн мөчн сарин 6 күртл давхмн. Эн цагин йовудт сүзгтә улс кесг буй хурах арһ хәәнә. Махнас, әркәс бийән бәрнә, әрүн һазрт одна, ном умшцхана, бәрц бәрнә, тер тоод көгҗмәр чигн. Эн сарин шинлә зуна амрлһн эклҗәнә. Элстд нарт делкән бичкдүдин өдр темдглгдв. Диилврин паркт бичкдүдин төлә кесг керг-үүлдврмүд олн талвңгудар бүрдв. Балһсна үй наста артистнрин болн бичкдүдин коллективсин концерт, аквагрим болн туулин дүрмүд орлцата зура бүрдәгдв. Дәкәд болхла көвүд күүкд оригами, цаасар олн зүсн аппликацмуд кедг дасв, саадгас хав. Хальмг Таңһчд бәәх келн улсин элчнр бичкдүдт эврә үндсни наадан үзүлҗ, дасхҗ белгүд өгцхәв. Цуг ирсн улст мороженое белглгдв. Эн төрин тускар цааранднь. Классическ көгҗмд дурта улсиг бичкдүдиг харсдг өдр Хальмг Таңһчин государственн оркестр байрлулв. Үүдәлтин җилин селгән «Зуна цаг — бичкдүд» селгән бичкдүдт илвтә көгҗмин орчлң эклв. Искусствин эрдмчнрлә хамдан тәәз деер Дорҗина нертә негдгч тойгта бичкдүдин көгҗмин школын болн Чонкушовин нертә искусствин колледж билгән үзүлв. Дәкәд болхла керг-үүлдврт бичкдүдин хореографин ансамбльмуд, Басанговин нертә үндсни драмин театр орлцв. Манҗиевин нертә государственн концертн залын фойед зургудын «Скворечник» арт-студин, бичкдүдин искусствин школын сурһульчнрин кегдлмүдин һәәхүл тосв. Сән медрлтә күүнәс эрдм дасх кергтә. Эн өдрмүдт эврә медрләрн болн дамшлтарн Хальмгин өсч йовх үйнрлә Әрәсән ачта тренер, самбон болн һар бәрлдәнә спортын мастер Николай Елесин хувалцҗана. Нертә спортсмен мана регионур Хальмгин Толһач Бату Хасиковин үрврәр ирв. «Ойрат Арена» спортын комплекст хойр өдрмүдин йовудт хаалһан эклҗәх болн профессиональн спортсменмүдин төлә мастер-классмуд давулгдхмн. Сурһуль эклхин өмн нертә тренерт тосхлтын болн ханлтын үгән спортын ведомствин элчнр нерәдв. Көдлмшин җилмүдин эргцд Елесин 70 һар Әрәсән ММА спортын мастермуд, һарин бәрлдәнә, боевой самбо, олн янзта бәрлдәнә, джиу-джитсу, кикбоксинг болн нань чигн халхар спортын мастермуд белдсмн. ММА бәрлдәһәр Әрәсән, Европин болн нарт делкән чемпионатмуд һарсмн. Хойр дәкҗ Әрәсән сән гисн тренер нер зүүсмн. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.